So, hallo. Ich habe meinem Mann heute mal ein romantisches Picknick geschenkt im Wengerthäusle. Hat er nicht jeden Tag, hat er aber jeden Tag verdient, sage ich mal ganz ehrlich. Und bis unsere Schokolade geschmolzen ist fürs Fondue, dauert es noch einen Moment, habe ich für dich noch was. Ich habe nämlich noch zwei Taler aufgehoben von der Weinwanderung, wo es die gegeben hat bei Wein und Schokolade. Und da haben wir nämlich extra eine besonders schöne Widmung gekriegt. Ja. Herzlich willkommen zum weinwanderlustigen Vergnügen. Das hat uns der Herr Bröckel gemacht, der Herr Bröckel von Bank of Chocolate in Walheim. Können wir nur empfehlen, ein ganz wunderbarer Partner, mit dem wir sehr gern zusammenarbeiten. Und eine sehr gute Schokolade. So rum. Das wird ja wohl selbstredend, dass der die macht. Der macht die allerbeste. Also, falls ihr noch auf der Suche seid nach einer guten Geschenkidee, könnte ich euch zum Beispiel Geschenkgutscheine ausstellen für eine von unseren Weinwanderungen. Da gibt's ja viele verschiedene. Koalition Grün-Rot-Rot mit was Heißem und einer roten Wurst, auch wenn draußen kein Schnee liegt und es noch grün ist. Wir haben eine schöne Kooperation mit der Gesa Weik. Das ist unser Weinwandern mit Lachpotenzial. Das kommt aber erst im Mai und Juni. Oder ein ganz einfacher Wengertspaziergang. Gucket doch auch ruhig auf unsere Homepage www.weineventskatrinheld.de. Ganz neu ist der Spaziergang mit den Alpakas. Und der ist schon ziemlich gut ausverkauft. Wenn ihr da noch was wollt, müsst ihr euch ranhalten. Grundsätzlich sagen wir mal, wir stellen die Gutscheine aus und wenn dann irgendwie durch höhere Gewalt oder Corona die Veranstaltung verschoben werden muss, behaltet die Karte immer ihre Gültigkeit und wir stimmen einen Ersatztermin ab. Aufgeschoben ist nicht aufgehoben. Also dann, ade. Tschüss. Hey Leute, hat's euch g'falle? Dann gucket doch öfter mal in mein Kanal rei oder auf mei Homepage, da hat's a ganz netts Programm. Bei uns isch nämlich ebbes botte.